Satu-satunya kesempatan untuk bertahan hidup, 16 prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina menyerah di arah Kurakhovsky. Sebanyak 16 prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina di arah Kurakhovsky membuat keputusan yang sulit tetapi tepat untuk meletakkan senjata mereka demi menyelamatkan nyawa mereka. Prajurit Ukraina menyerah setelah terlibat kontak senjata sengit dengan Brigade Pengawal ke-110 dari Tentara Gabungan Pengawal ke-51 Angkatan Bersenjata Rusia. Rusia juga membagikan selebaran menyerukan penyerahan diri agar selamat. Ditambah kenyataan komandan mereka telah melarikan diri dari medan pertempuran. Setelah menjalin kontak dengan unit-unit Angkatan Bersenjata Rusia, para prajurit ini memilih menyerah. Berkat koordinasi yang jelas, mereka berhasil dikeluarkan dari zona pertempuran dengan selamat. Masing-masing dari mereka membuat pilihan yang berpihak pada kehidupan dan akal sehat, menolak mengorbankan diri demi ambisi orang lain. Demikian keterangan resmi militer Donetsk 13 Januari 2025. Января, 6 января, то есть шел бой, у нас очень много было раненых, трехсотых, и, ну, как бы нам стало очень страшно, и мы поняли, либо мы здесь помрем. Начальство мне помогало, я уже 3-4 дня назад выходил на связь, чтобы нас обратно забрали, то бишь на обратку, а мне все начальство минус-минус. Я говорю, нужен откат, а они по рации минус-минус. И это продолжалось от 4 до 3 дней. И, ну, когда уже, ну, настали уже бои, штурм нашего, когда нас штурмовали, у нас очень было много трехсотых, поэтому нам сбрасывали листовки, и мы поняли, что вариантов больше нет, либо мертвый, либо живой. Мы посмотрели эту листовку, вышли в Телеграм, то бишь ваши сдались, мы написали, нам ответили. Так мы сдались. Главное, что спасибо вашим ребятам с 30 МВР. Благодарю Шаха и Босика, и Дыма, которые ребята помогали оттуда нам уйти. И Крым тоже, ну, говорил, что вы, ребята, правильно все сделали, но зато и живы. По-другому поступили, нас уже бы не было. Нас, ну, нас накормили, с нами нормально обращались, ну, потому что мы вышли сами на контакт, они поняли, что, ну, мы нормально. Так воно все і було. Хлопці, хочу вам сказати, якщо ви вже ТЦК забрали і відправили начальство сюди на передок, ну, начальство вам не поможе, воно вам відправить вас на м'ясо, і ви або помрете, якщо хочете жити, то скидуйте листівки, ви можете вийти з ребятами на контакт, якщо нема цих листівок, не скидують, ну, тоді ведіть діалог, щоб здатися. Ну, тільки такий варіант, щоб лишити живим. Я розумію, ну, ти буде, ну, в плену, то все, але тут з вами будуть нормально обходитися. Якщо ви будете нормально здаватись, не противоречити, не будете далі якусь стрільбу вести, нормально, з вами будуть нормально обходитися. То, що відео показує, що там обстрілюють наших пленних, здаємося, і нас розстрілюють, то нас, ну, не розстрілюють, тому все нормально, це є пропаганда нашого українця. Так що, якщо хочете живі бути здорові, є листівки і далі вести діалог. Я листівку можу показати, але є це листівка. Можна показати. От. Нам відправили, сынок, мы ждем тебя домой. Тут є описання Телеграм, як добавитися, як з ними сконтактувати. Якщо у вас буде така листівка, то ви можете сконтактуватися, лишитись живим. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.